No, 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 no. Jarimba okele. Anu. Jawodha. Pinye kuna pe weka wene ya. Aonda idaro saga. Aonda wuta ndande twera. An amwodo, amwodo ndimu adek timba. Laka zo becam rengo cam. Madong' elirere kuro. Jawodha ma in de ma uce uwunda nia ke mwod ndimu moko adek. Amwodo ndimu ni leba idho bewanya awanya. Ndimu to nang' jibe ku goba, goba, goba nang' aona no pio pio ma fodi ndimu ma awaco de utima kumeni ka goba dugu medre iye. Dong' an abedo niang'. Umira iye ngo je ati ya ni tugo ngo ba. Kumi kijino. Icoko dhoga awiya itimiri neri ku kae gi bi gi cinge. Awiya abepoko igi kae, kae giyero ya kae migi mi devoir rem. Okele. In idwoko mi somo. Awiya tie wodi murate oro mukadwe ngo. Do erate tako ti. Fodi dwoke kendi i somo. Adwoke kendi i somo, an atin para tako somo. Eno lembe mbe bang' alundo. Somo. Ino wiya ber para di. Jashima bidok i somo mbe. Somo ber di. Ang'iewo kweri ang'wen. Kweri ang'wen jamito thum ura cer. Cing' minu kondo cika nyaya i wang' latho pare, mito awiya dugu som unwang' diplom kokoro mandha. Ale, ka iketho nia ma cikra pa ng'atu m'utho, kuno minu kondo, kuno ng'ano. Ibineno kuno minu avoka pire ne. En awiya para, pa ng'atu ngo, cing' anyolo kenda. Ale moko mbe an abedok. Adagu kura di kara bini baza rimba kumande nia anwang' wec ke marumo. Kam inyotho somo mira awiya para re maku wuth gini ni. Acidho. Kuna akuri nwang' bang'a iri. Ii, kuri nwang' bang'a iri inde. Adagu kan acidhi ba dhanu, dhanu nang' airi kud awiya megi. Somo, somo, somo. In kena idwogo wec maneri in de pur jeri iri. Ale, nyamego la jwali ng'ale ng'a kumande. Ne cai mi muro ira. Cai ne ndhu tiedo. Cai ne ki ukata no, an abila maru ngo, an amito tina. Ni camo cai, imadho cai ne kud ang'o. Awiya zo sa meno betimo pacu. Betimo pacu ma ne idhi dwogo de. Ndo ya ngi kibinitero awiya i somo. Awiya i somo. Ikeo nyinga awiya ne dong' ba. Akeo mo kan iri bini mi franga gicidh i somo. An sa mi awot sende para kendo tina awiya ci kud i somo. Meno ne. Ya to ni ma zo nya dong' bebedo pacu. Ayaro nya ya. Kurate ma awiya rate kura. Era awiya zo wigi pi kumeneri. Kan awiya rate ko ba oro mukadwe. Cina si jumere gidok gire ki pere. Nyathi moko mbe ma binyotho sende para kendo oro maeni. In i Nima, Nima ni kani? Ani. Ale uforu bi kae nde. Anuti. Ma julwong'o kuno Moni, Moni ni kani? Atieni. E atieni. La Rwoth ka kae nde. Lembe tieko mae. En eri nyathi nere mi ol aonda mapek to rugen. Baba ndumeni ya aonda makaradi. Eco. Lembe tieko mae. Kun iolo, kun iolo ngo kuna ngo. Kweri uneno kweri adek ma coma no. Papa, ang'i somo, wan fodi jubedok adoka i somo. Jubedok i somo. Uforu in abenenibe nani bidi waya nyogo winj, in nyathi ma jadit. En ke weka ayer iri nyathi. Oro maeni kendo an sende para abeting'o ngo nitero nya kuno nyathi mako somo kuno. Kae kende kenen ubeji camo siling 80,000. Baba tieko ma nya. Bic siling 20,000. Baba iwinjo e, tie ngo nya wan. Ka uniforme. Tie ngo nya. Ka awiya rate ngom zo, an rabe. Aneno nyala ka aonda para be izo, amito ngo wec ma keca. Somo mbe oro maeni. An abedok. Nima. An abedo. Nima in nang'o, nyaku pare nang'o in, kana in adu magiero wang' acel. Agero ngo wang'a ku diplom. Nima kwang' sawo coba mi ga mi be mi wang' acel. Lembe iketho nya. Wang' acel in irate wang' ario. Oro mukadho macel irate, oro maeni de irate. Lembe no mbe i bang'a. An atie won pacu, amito ngo wec ma keca. Kadi weco nanga weco. Eno dong' pwe para m'utie final. Ajigo keno. Bofol. Winji jadong. An wec pa baba be nya go radi. Baba becoro wec kumeca, amako na ingo ngo ya yera ngo. Winjo go sa mi wec an para abedo ling'. Nya go radi. Tie kuma ende wan wakecidh ku somo. Wakecidh ku somo ka biro wotho wade. Di para shoba. To kweri manyen ma jung'iewo kwera die zo nya wodo furo wada. An kwar ma kuma furo ba. Adok pari putu. Adok pari somo. Tie kuma nya ya ba kuma furo ba an. Ba umego ya wec bengu. Tie kuma nya sende moko tie. Uniforme wake, waco wakuyu kuda wa uniforme mwa macon warate kuda. Ara sende bai ko. Amiyo akwo iri. Kumeno. Akwo iri wa. An para kuri uniforme para manyen de ti. An kweri cara furo ngo ba. An afuro ngo. E dog la go ma jung'iewo iwe ya tina wada ma tango. Ni kode. Jarima. Tina ra ke bini ben kendo en kere ing'eyo nia lem ma cing' itera wala ken ca nya ng'anga acel. Ya, ire ma ikelo kura peri. Kene ka nye iketho awiya zo nya kud i somo min gi timo ko man. Ayero nia kan awiya para besomo ngo peko ne tie peri ngo yo. E mini to kawa peri m'ucek umoja zo ceng'i manan. To an abedwoko ngo i somo, gibeci pono kawa geca. Kayo kene no mama. Kawa nya an anda pon kawa, adwok kud awiya i somo oro maeni bitimre ngo. Make juma gogo iting'o sa guswa ba uce gi gitie kade gi ndera ndera. Uce kuna ngai ngai nga gin akwero lem no bai bang'a. Ya. No nia awiya benyotho sende para manano. Umira ibiparo, ibiparo nando nia awiya para kworo wang'e ka gin ma diplom. Kworo wic pa awiya peri nya nyawo ngo lori ya jal. Lem moko mbe do. Anyang' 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 nia ya on ma fodi diplom ng'iyo. Diplom eni in ro inwang' diplom ne de. Nya iso. Eni in ngo ma jube cwalo adigi kuda kara yen mana jube cidho kud i somo. Jadit, kud inywara. Ina ko mure wun marom mero mbiru tenda ko taba ke to. Kene kene jal mudongo mabor ma endi. Wiya ko bogi. Ucako benywara, ka nywara kunyu bungang swa kumi. Ya. Jal en tie ting mi curango. Kana nga mita wodha awodha wang' acel, ento vaze para mabe kwanye lonyo. Ah, adhi rimo. Ilama gado, ni dwoka Wiya somo. Nikwa wec ire dwoka Wiya somo. Ya, umira gin ne ndima mudi. An a vale ma aonda mutima ndo mi ndima mudi. Lembe mange kuno na ngono. Ka woni jai, Awiya de ikwero ni dwoko i somo. Jal kud iketha wanya iri mi jajok para muketho onda tima indi. Ka mielo nga. Yo bedo ku ka do ko ru. Alishin. Men in nyathi pir lembe fodi tie onyo. Ungo, atie onyo ber. Sine sama binya onene wiye bare biro kudo. Eh? Ya, eno lembe fodi ire de ngo yani. Lembe mo ba. Dhanu moko munyol de ngo ni kwong'o bino weco kaka ma dhanu munyol ni. Lembe mo Awiya para bino wangu kuro dok ya i kuma ke wora Wiya cidho ci ibang Awiya para nya ya usa ci nya Awiya peri. Okay, ling' cen. In eno ba, gi mudok Awiya peri tima nya olo ne de pi somo eno. Awiya peri sura mi kira ranyu tugo de ngo. Somo ke tero dhanu do. Ya. Ineno peri kana bedo dhanu gi ne gileng' eno. Kemi ungora pi nore moko tur dhoge ka kimudi. Ineno, ineno ne tiana ci Awiya peri somo nang. Ya. Kana ng'a ma mito ngora na da mingo. Ah, peri wa kwa kumeno inde de ngo, cash peri de ngo, duka peri ne. Bo lembe moko mbe. Wanen. Wanen. Nyamegola jwa. An endo mera betuo ba. Ungo de nyaka amiru moja cen. Shakara shaidu. Ayero iri ngo nya ikedana. Shok doga wiye zo. Isiko kita kawa. Ng'eyo an para para weco nya somo ye Wiya niki shiko Ela jwa, ka wun kene ju somo doko finya. Presque finya. Trois semaines nini. Eni yenga adek utum Uganda. Fodi yenga adek ngo, fodi Wiya dok i somo. Eno cidho kudu nyo tu wiu. I ng'ei dwi de Wiya dok i somo. Eno nyo nyathi Awiya ma ubedok i somo ma malo ba. Mito ngo nyathi yenga moko ariyo adek de kadhi wang'gi. Cufuru ni gani? Adier baba. Ular ruoth zoka kaendi. Moni moni. Ati. Allez, ubin. Ini nima. An. Amiti shoka Wiya pe weza. Ushi ko gita kawe mo. Ah, papa, wan waco go taka wan waco somo. Wan waculo giwa de dong. Waculo giwa de. Eh, waculo giwa de dong. Wan waculo gi. Eh, waculo giwa de dong. Eni sende moko tie kum kendo muculo kudo somo de. Wan waco to cifuro leja de wa. Baba ki kwero dwoko. Eno emito doko jukuo. Udi wi wila wila. Kana ma ende wiye zakra ma ende. Eh? En ine kana pira an ngo ba. Na do yine julwongi man jai. Abecero, be nyi da cera ke. Yana nyar para dok para somo ra. Yake. Ling' cen. Para bako ba furo ba. Kuru biro lok lembe ke doka penya. Ana ti we keni. Wan ga gumeno wan ga penyo ma da nya nyonga nda wadok ngo i somo. Jal, sa mi cingi no wa ngani. Ma sa na abeneno, vinya eno sa mi 15,000. Eh? Ale gon sa ni keti meza ngai. Mama mi oendo. Iyero lembe mi kwa nyutho kud Wiya eni. Niketi nyathi maro kana je uken sa mi siling 15,000 i cinge. Ma kikendi de jenge woro ko sa mi somo. Eno de sende pi somo ne. Ai, ineno utale ma nyutho ko sende bara. Cing sende bara ru i ot keni paka nyamegola jwa iting'o in. Ikwong ya kuda sa ki cing Awiya eni. An aneno nya un Awiya ang'wen zo kara kita dwok wu i somo. Ubecicamu sende ma tundu kokoro siling 400,000. 400 ma zo ba. Kaye timo kwan siling 200,000. Bic 20,000. Ka uniforme, ka wara, ka mallette, kuno sa ni, kene sa mi cingi eno. Baba dong romo romo. Dong wadok jukuo si paco. Ng'atu ndu kwalo tapa tong'o cinge mi jawang' acel. Ma somo loko lang'u wi wa yani. Ah, jal. Cieng' nya somo re muketho juroko kuno jukuo, kuno jukuo. Ka sa kwalo ko bedi paco ka do. Kud uketha abed awec i paco kele we. Awec uromo. Kwalo mo bare, ka wakwalo ciwo. E uting' bungo cidho pong ro ka omo kuno. Ka shongo, an acisomo. Wadhu neno kudu cak kendo. Mushi ro ngite ka wadhu neno kudu kendo. Ya, an abeci pa somo ba. Acidho eh. Divine. Baba, awinjo. Miru cidho kani? Mama cidh eni pash. En etedo cam moko i ot keno de. Tie. En etedo ngo kata nda i ot keno. Etedo, umira. Ah, itong'o ki wiya atong'a. Ike yer ni etedo, umira, kuno ka ang'o. Lembe an piny ma kata kata. Nyamegola jwa. Na fodi iwinja adwogo re. Ibedo ling' kana itong'o wi, itong'o wi. Eka fodi ubeweco ku nyathi no kisiwo gi mira fodi. Divine. Cidh konj pi alwok ro cinga, acam piny. Cam bene i. Cam pe. Kud iketh anek dhanu ba, eni bwat maneno nono iye thwolo. Duke ya buye ma nge thwolo yini. Ya. Nyamegola jwa, neno ni ibesa kura Wiya pir ceke i ot keni. Asinga saya. Ibesaya eh. Iri benwang'a kara. In be itabu tie kwengele manano. Iri nanu yino do. Piny moko maromo camo cama de piga. Na iwe kama okindi nigi. Aneno nya ubecimondo i kuma. Sende mikawo ni mashimu wok 200,000 jikidhi kany. Moyo pogi kana ke ciro ke Wiya somo. Ah, eno tap na waciro mongo kudi. Ting' sende no, imi nyadieke. Ke je kiri na Wiya ke somo bele. Ai, nyero ire ma dong idoko won paco ngeni. Eh, ma dong ipoko lembe. Nya Wiya besomo, Wiya besomo ngo. Mare ma nyinga tie sami won paco keni, won Amborozi. Eh? Apara na weco shungu. Divine, cidh gam pi alwok ro cinga, acam piny kaende. Cam ang'o, penye ke pe. Eh, wabika neno dong ng'a ma tie won paco keni. Di ciro sani marani. Eh, Jarimba. Aneno dhanu udaro mondo i kuma. Dhanu mondo de. Dhanu ne kende moko ma uweco kode eni, udaro mondo i kuma. Eh, udaro mondo i kuma. Ire biri biri dhanu eni. Abiro biro dhanu mane ringo. En udaro mondo i dhako para nino meni yo. Pi lembe pa somo pa Wiya para. Ineno, ineno atie i dhako peri keca de. Raimba iye, ci imodi ne ki ng'ei seri maneni. Wec me coba. Dhogu co i paco keni. Lembe so samio. Jubeweco i kumi dai, itie dhanu ma swa, ikwero nidwoko Wiya somo de. Aya, ende ke tie dhanu ma swa. Ang'ora marac kuru. Kene se prene ma inde mudongo mabor. Dhako no mukadho pal pal no ke beng'era ngo. E ci cen kuca eni tie kaka ma core ma ni iye. Ah, nywara kuno romo, wuda mori. Ineno ba? Jala, ayero in kud iwinj wec ka ng'ato mo weco. In ce sipre mudongo mabor munyolo ngo. Ya, ya, ya. Ineno kani ma sipre wodho nyathine? Timre ngo. Kaya. Ular jaluo, jaluo sama ngolo kodhi goya i wiye. Lo kodhi goya. Sami, Sami tie eno riwre mo sero Sami. Lwor ng'ato mutieko udhi kawa podi abic. Idongo ka be biro mo Sami milelo. Sami ni ng'iewo taba i station. Aki. Oh, kara nang'o biro mito zori nya bira ng'iew taba, ng'iew kong'o madhi. Atie do, inywara nya atie, atie kuno. Sivre ti manano. Nyathin para cero dok i somo. Ah, lembe moko mbe. Ai, eno mo moko ba. Kuma tiyo malo. Ah, eno juloka aloka i wiye, eno juloka aloka i wiye. Kanya jupanya boko tadu. Juloka aloka i wiye eno. Ubedo nyathin ma nya mat. Ba ma nya mat. Mbe. Gupo. Lembe tie kumae. Lembe tie nia dhako dong uting'o sende ma nia majupong'o ko kawa, nia dhako dwoko ko awiya i somo. Lem ma tonya kumende pe. Sende para. Dhako dong uting'o dwoko ko awiya i somo. Lem peri mi ot, an kud ibed iyer ira da. Mak the lembe ne nia in ikwero awiya de nidwogo i somo de. Ko eka nang' yang' con ca i français man tie jara orgueil ni ubed i in eni. Ni ni mani mang'o ko da. Ke yar français mi yer no kendo. Orgueil. Orgueil. Jarimba. Kami français no nwang'o weka weka ibana. Amba. Wan ndo an ing'eya na ndo soma ke dire. Isomo ka do ber. Soma ke diba. Biri we cira ba mo français. Elu na kilo bara cele do. Eno wan français, eno français. Orgueil eno français matira. Okay, kan na ni mira ero nying dan. Ah, wek le beru cen. Nyo ni mira lunga mi dei re nyo lunga boya boya. Ya, Sami. An ja kare ibed ibino bang'a ni nyoka wakati para macieng' gura ni pat para kakae. Ah, wek abira tim tic para. Lembe moko mbe jarimba. Kud utur wi lem pa awiya kuno pa mon kura nono. Wan watie juru ma nia ai con. Ng'ina ka wakati bimo kumeni, na wabino coko dha paro. Wun kadho co bino moko yo kwende do. Ba bino da wacibiero ce. Eni ngo ka judok cing ma tira awiya no to twi ba. Ah, gitwiya cira, an nyathin moko twi won pe. Dong cal gikwero gidok i somo cieng' ma awiya no gitie i somo, jubiriemo, gibiero kuma, gibiero kuma ya wowe gikwero, jubino twiyo. Be, aonda pare de to radi, kara biero ngo nguli radi, to ricido. Ango ne dako de duwe, pilembo. Dhako awe gama ng'ei dha pare. Ah. Nyamego lajwan. Aneno kurikni peri ne, igami coko awiya i sawa. Igami cungo gidok i somo kawono i dwi aryo. Dwi aryo, oh, bethu meni. Dele moko pe pare. Reba. Rikini do, eno tie rikini. Abedi wang'e. In ai ma gem ci peri ibed iyenyo rikini, abedi wang'e, abedi wang'e. Ngo, para jara timo na macik i cwaka ko. Lembe moko mbe do. Giduogo i somo neno. Waduogo, baba. na ara lebo Jurunyodo, ilwongo coko tie. Ang'o nya? Kura wanda mutimo ye? Cing'o ca akwero nya kuro. Tino lero ko nya are ma cidhi coko. Ah, juyero nya aro jaranyodo ma coo re ma cidhi. Ayeno lajwa cingri kiri. Tino ka nya kakar jaranyodo ma coo in mi dhako re ma cidhi. Uyen ko bora mo ko wegu e. Ng'atu man jara cidhi ba won. Ng'atu man jara cidhi ba won, alo ka acidhi ba won yan kobo ka tie wegu. Alo do cido yuwa ke. An do acidh ngo re, ndu kuro ci ba ng'atu moko. Ya acidh ngo neno. Ai, uneno eno, tin lembe ko kwayo anu. Uneno eno. Ubedo rikini, ubedo rikini. Ano, nyamego lajwa di cidhi. Divine. In de ibesomo. In ibesomo ngo? An awaco ni in keni itie nyathin ma winja. Lem ma uru yero, mito ibino iwinje kuma ica ba. Iwinjo lembe ko dok coko, coko, ina ng'eyo giwok coko i somo ne. Mito utedo piny wok i ot kuca de. Tedo ngo. Tedo ngo. Ka miru tedo ngo re do mira cidh para na cama kong. Jarimba. Anu. Gizo duri wi kuma ni ai gane ko sabu sieli. Ah, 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 weka. Ebedo winy mitugo ngo. Winy makani ke lundo? Wa ai wec mi somo pa awiya. Ma nya woro awiya duogo awiya kuremo. Baba, julwong'i coko, julwong'i coko. Baba, Sami, yo woro. Coko, in i coko ke pirang'o? Ah, eni ide ai i coko ne. Ai i coko do. A wuro re ujomo ci coko ne. Ineno ba? Ujomo awiya mi somo. Bo, weka ya di coko ne wadao. Coko. Coko wadao kumae, wang'e jubeculo gine franga ma julwongo nya korasiono. 13000. Ato, mi franc congolais, kuno ke mi siling? Ko elufu ni mi siling, ka mi franc ma juketho ko 18000 mi franc. Do. Mi franc congolais? Mi franc. Elufu adi? 18000. Ato, uciyer ire lembe no ni lajwa kuca. Ni lajwa ma ini dini in, in bende na wegi awiya ca. Ye, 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 ye. Awiya para, acel, aryo, adek, ang'wen. Elufu afuri, mila, eyo, ato. Awiya ang'wen ndu iculo franga do. Iculo franga ba. Kaco diko franc congolais 18. Hey, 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 hey. Donga awiya madongo. Ya, lajwa bi, lajwa bi cungi dola meno en gire gire. Ya, umira. Ko bare gire mere gire ko. Ito inwang' mugisa de ya, kawa peri ca. Ling' cen ku mugisa peri no. Jal ka mi mugisa, an anwang'o mugisa do kadi pa Mungu, kono pa ng'ato anwang'o. Lembe moko mbe do. Amba ele mino ba. An ayero nya ka para thum mina ng'ego moto. Anwang'o nya dhako peri ca riek ma ni loyi. Dhako peri riek loya. Dhako riek ni loyi. Ali ka nwanya wino zo ce kara wic pa mon kanya dhako riek loya ci. Do tek wic pa mon ber, do ibineno ni nang' nindo acel diploma duogo yo. Cidhi, ende yodi ko en okudi cidha cidha wino. Lembe moko mbe do. Nyamego lajwa. Wok awoka woko kanye. Ka wok kud awiya piny cake ma idhi tedo no, giwok woko ka. Gitie ke. Ali, cok uwinj maber. Wawinjo. Coko wodho nyang'o? Uwinjo lem ma coko wodho de. Mama ci, mama gi ci. 18000 mi franc congolais. Mumiro nya an undo arasa mi ando, apoki wiwu zo. Ibo ngone ri. Ibo ngone ri. Ata yo. Nya wacipong'o kawa, kuno kawa. Wacipong'o mo kawa ku mama gi. Ali, an ke ba, ung'eyo ni kara atong'o atong'a awiya para manyolo, an bitwiya ngo. Ati in ka nyamego lajwa ke ba, adwoki pa woru kawoni ende. Ano para diploma loro meri papa bicam gusi na ciele. Hey, kana ma in ende mukonya, in nya ibesomo. In ki nya ka ro cidhi gera gera, uce ging'a ng'a gera ka inde na ini gera pincino. Ni tale peri mbaye kuna neno ma gwe nundo. Ti ma ywa gi ma coo musendre. Iwinja baba waco nya nyamira nya ucu gera gera, ki wi lembe. Jal, kara be wec ibedo ling'. Mine sauti awiya para. Yera nya, ke yera lem miyero no kendo. Ko ka jo aja. Kana ma awiya dong caya ko ka dong winjo za megia. Okay. Oh, aneno nya dong udaro caya keni. Lembe moko mbe. Kure pere mo keto. Ngo lembe moko mbe, ubicungo i dhoge ba. Ubicungo i dhoge. Ucungo ngo, in ma nyamego lajwa mi kwong' ibicungo in i dhoge. An abevuto. Kuloka ni kwer. Ini kan. Ati. Kevin, lem ang'o yen ni no mini zo de uyero ngo ira do. En ni tang' obino yero na ire. Uno ulemba? Lembe moko mbe. Lembe moko mbe. Peri nang'o bik? Bic malet. Bic malet. Bo malet re dong ke kor calo fe en tin wan shenga dong kasari abinyo yuba. Para ti thermomètre. Peri thermomètre. E wo dong isami thermomètre ngi. Bo lembe moko mbe. Malet de tie. Malet de tie. Loko bor am kujara se ko. Bo lembe moko mbe yo dong blues muji ma mi munganga chade ta ko dong dang ya zo dong ang'acel. Dole mi zo, mi dong ang'acel dong kasari yo. Jare pa ma chok ko ba wiya ndi. Cheka chok lembe pa somo duke weka. Buru turi tie de wiwu. Ndo para. Ya wiya para, wiya para, nyanga na. Kana wiya ne wiya chok. Nyanga na. Eni para ni wiya. Ni edo. Eni fodi jukelo yen mi kitokori. Ni na wiya, ginde mi ko nyolo para wiya ma para gide trap. Ayo, mina boka. Ya. Eni neno me baju biko mara. Utaka nge wire me ke pare kwa ngache thermomètre ni pare. Amala be no nang dikes bigala. Thermomètre. Mari pimiri koi. Edo. Chale bana bro. Ini tie munganga. Ii, ure. Ina. Jago to wuri ke to wiya no, tu ya kende ka do choma ko. Madam ke to dande le. Ii, eni ke to dande. Ang'o ne chima na bani. Ang'o ne chima bini bang'e. Ii. Lembe ko. Aba ni bini no. Wacho ma kongo. Cidhi. Jari ma ya somo ne ke yung de tingo tumo tumo ngo. Somo tingo tum do. Somo tingo tum. Ini tole musin bi kuma ne zawore mu biro dare no. Ngo wano koro para dogi kende. Tu mena nge wiya bira tirari. Ba wiya bira tingo. Wiya bira te dhanu nyato sende mi ya. Dhanu nyato, wanyato franga. Kana ine toki ene loro ngora pe do pozo. Ngora loro ka wiya zo. Ayo, kisani ne gara adi? Ngo i para. Ne me gola jwanyo to koro ka para zo. Wang'i para Mungu be miyo mo kisa wiya be kazu zo. Kiuno ba. Yari na wiya berate zo. Wiya be kada kada. Musadul. Anuti. Ulu weco kumanga kumeni. Aka wajoli dala boro wajoli. Bino tum. Ngwa romo do bordela. Sama bino tum ya, sama bino tum. Ina wiya para ke ta ti pressure ma ya, eyo, an ang'iewo ukec gi, ang'iewo ang'o gi. Ayo, wan kan jo. An kan jo para yo. Sama dong dia chele kud i dhiang, sama dong dia chele kud i dhiang. Dia chele umbe. Jago an dong to ve ka di ko. Lembe moko mbe. Kong ukel ceni. Uyen ko bo yike dhako bede mbe ule kwong sawa ka cham cham. We ka jam so ka jam ko. Umira inya gara adi? Nyame ko jo. Ami apele fur bongo. Gitingo rubo ni to sa mi gitingo. An adiam ngo lembe ne ma yeno ma ya. Lembe tie ko mai. Calo somo ne kawoni awinjo e dong de vedu ya chele no. Dong de acel ni. Ero dong cwiny me ano cwiny be go plu plu plu. Na go ngo cwiny tek. Lembe kuta mu biro to yeni. Cwiny tek cwiny tu ko ni mo oro me mi ko de ka. Abi adi. Licen awie zo berate. Ma wiye ni zo de girieko ngo. Girieko nga cel linyo to sini bira mana. An mi cama cama le mangere wiye wiye ngo wiye. Ali ke ba. Aji ko dongi con nica penja ni ka uno ko penja du ya bora. Adongi ngo zore. Tin abi dongi dong moko ma ibizo zonga. Donga in ngo imadhu kongo. In icam ngo wera ka imadhu kongo kusha na in ngo. Na imi na cam awera ma fudi ka kande udu kongo banjo de an. Ucamu de an kande. Hey, ale, aku me tin camu ba yot kande, sira camu ra wera. Cam. Camu. Camu. Umira, tin ipongora nyonga radi. Ipongora nyonga? Wiya kadhu muya. Wang'ni pare dong sikse kasongo. Ajali, kudi kibidi wo yudana kenda kuleba soma pang pang ya, wiya na ya gikadhu neri. Kana inchi do para jaba. Jal ma timo kana ini ya thermomètre. Du jala de kadhu. Bidi po bare wang'ni be dok kane dokte mo timo tic kani, ilogo wang' acel. Lembe no bare lembe swa moko bare. Du. Be cinge wa kama neno. Kongo acidho ng'eyo iri. Kongo, oyudo wacidho acidha, wacidho acidha. Ibune, kena nyo asomra muketho joluo ina be ng'eyo na kongo tinde. Kongo mite ke cien madhi do. Wacidhi, wacidhi wamadhi. Afata wiyo para kachimo. Ina wiya ni bang'e ina. Meno pare za wiya wi pi pare makala ni gidi. Kong munganga ni pacu para. Kudi mudi kudi midana kesa munganga ni. Kudi mudi franga mingi to ile kuma pero ti bang'o. Munga yo ni pacu para. Ali cen. Ali, anga be loko cen kud i togi. Awali icwo. Icwo ni tini dhanu. Eno motokari. Ano. Motokari dung. Abi madhu kongo ruo. Adong aloko cen. Piny jade wi, idho piny jade wi gari. Ali cen. Nyamera nima. An. Tin mede ang'o? Ngura an pare ya. Pare ko kidu. Baba ya ko tin. Wamin ko wang'e. Yini ko mi pare di. Yini ko mi pare di. Nyakla, nyakla, nyakla. Sem tan tu se. Lema. Be, ukadhu ndu wangu kwa tara. Arga ya. Ende ulinga linga kura kadhu kono sem tan tango. Ulinga linga. Ende kwa rango je wiwu. Ukana wiye muna tomo gweni orga kane ma ju cam kura cama ibo. Ende nyotho. Ende ukora kene wang'i ma ikora. Ende ne bedo ko. Ende ko unia bilu men. Ayo, lembe swa bare matele mbere mbe kuda nyotho tomo gweni bara. Ai. Ai, ero dong anyong'a. Ka yo nya anyong'a bende ka wiye nya udar somo. Nya megi cungi toki. Ma wai kulo cungi wang'a. Calo kadhu kawoni ba. Ulegi wira, calo kawoni waro kadhu na, amito sende para mi kawa dwoki. Sende mi kawa ma kuno ukadhu kura ang'o ne. Kene dhako kura wiye ba. Muko nyotho wiye ma nan kula ba sama mi pang pang. Nyara kadhu tin kweni mi acam ka kange. Oh, no, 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 no.